Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ei video bot mui review gorongor ikko nuo video, jibe nahi Alphaloni special gan release oye. Ei ganno je channel ot release oye, se channel o nang olode Duk Suk Production. Actually, ser pach polla mo video unot comment ejede mane, ekkore ke so more ekka sahajjo goro, sigi guri. Te muiyo no tangorong, senotte ekka diri ote, ecche ekka tangorine ekka hondorom gurinei sango diye, o ikko Alphaloni gan mane so dino agede release oye, ekkena dol age mane sare, thik age. Te se ganno bissoy ekka tomare hoi dung ai. Te tumi jodi se ganno by chance no so de oi, ekkena daba daba jeinei je mane sogoi, ei video bo description ot se ganno link an di dim, aro channel e nuo channel sibe ekka subscribe guri dogoi. Te je nahi ganno like goja diye, tar poredi aro giye, ta nang olode Indro Chakma. Diyan jinis bo sangadik gom lakke de olode, ekkan olode videography, tara dole gurinei cameraman o dole gocche, 2 nombor olode tarar choreography. Choreograph mane director bo jik gurinei tara sigi chore gorana, hi gorana, siyani bari gom lakke. Te bebon lok, ei gan olode traditional gan, jumot shooting gocchon, tongor age, tongorot tara bhat hadon, se Alphaloni special, jo Alphaloni se gurinei mane ganno baneyon tara, thik age? Te tinjon hojoma mile, tinjon gabur morot tara mane tinjon tinjon gurinei tara mane sojon ai, sojon iyot acting gocchon, bari gom lakke, mono to tole jadon ba ugure udodonnoi, pani tulodonnoi. Te tara dole gurinei dress o change gocchon, mileune degongotte mono tolattun mane pani anodonnoi, mane hummoi pani buri anodonnoi, seni barokkani gom lakke mor. Thik age, tara ibe sigon channel, mane ganno gurinei baneyon, to begottun bej gom lakke aro. Tara mane hodok mane hajoni gocchon, mane hosto gocchon, tara sahos gurinei mane hard work gocchon, mannyo sannyo altu faltu hoide mannyo video mane upload guri dodon, siyan mor gom lakke mane. Hard work gorle manjunore ham hosto goron, mui se manuchunore sangadik guri hoj pang. Ar jiun nahi lazy manjore mane iye goron, mane bengan ba iye hi hoide sur goron, siun do mui hoi no pang ene. Te senotte mane mui ei team-ore mui sangadik gurinei gom pelung. Tara mane hodok mane haduni gurinei mane tara ei mane video bo baneyon, gom lakke bo. Last-e dangu Indro Chakmare ekkan hoda hom, tar obo dol oye hintu mane ibe tar natural voice mane, siyan no lager mane, te ekka auto tune bej oide sanye lage diye, tui jokke ibe ganno recording guribe se application-ottun, sene to abaccho ekkena normal driver sebe de mane, jikkuri hoda hongor mui mane mor obo mane normal ona dorkar diye, jani ge mane Eke extra iye dile mane, auto tune dile mane ekka dusra ole ekka hikke lage. Te ei ganot sik guri mui notice gocchong. Next time jokke tumi gan baneba, to voice-o ekka normal ragiba de, jedok parot normal ragiba de. Bad bagi je thik age, bahut gom lakke tomare, patturu turu, aro Bhagwan-e tumi dok, aro dol dol video baneyo. Te bebelok mo review ani dur, ei video bo gom pele mane like, comment, share guri diba, aro channel-o jodi first time ecche de oi, sale dui guri subscribe guri diba. Te lak pebong next time, sa sa kamo chuno gome thakko, bye bye, take care.